Muri na taksa ingkoto testimoni niako, e pepe muriranga niako ne tuai, mai ngi nani, na bo Atua tabo rikina kuti ni wose niana. Ne tuai au fei, tama tu kono noko maro, awau noko rona ke mamau ngo leitai fare. Awau noko fita masa selet i fare, o noko teia lele ngo tatai i fare. O masatia fren niako, o tok susia fren niako, o noko fekina maranga sa ngi fren niako. O kaiatia matakatoan tangata keke. O sakiri maranga mamau ngo leitai fare. Ngo mantapa afo katunia supena, fi supa merie. Ore fi supa merie ngi maramana, se ngi runga langsau. Esa bolapa. Namta si wenofo, wefana ngi roto fartabu, taronga tara mere na Atua. Pricha tas prichi, tok susia muriranga maramana ngo muriranga irunga langsau. Na bo prichi atara mere na Atua, topik niana really touch wo, ngo challenge muriranga nako. Ngo na bo prich moji, o filipa tiata na Atua, se no urufaro. Tiata na Atua touch muranga nako. Ngo wefan ni moa, o tokon prichi pa nani, mur Yesu, rofin mai ngi tua borin tonofo, rikina afa sa to bo noko nei fare, ko to tuanga, ko to kam kros niako, ko to murus Yesu. So nani, o sumani Atua, o toko ftengi Atua, muranga mere, wena fanga nani, o tuanga sara ma to sa maramana, afa sa to bo nia, maranga mama o leita, maranga kainga, nani kusai. Se nani o ka muranga fo, se ne Yesu. Yesu se ne o serlachi, Yesu makino. So pas maranga tua, o tokoni faftai bolap. Serlachi welot, welot mura tua, ro se ne muranga niako serlachi, muranga niako se ne serlachi. Awa, woswesen na wosena maramana. Mas wosena roto kafman. Wosesi kafman ata wefa. Wosesi private ta wetas. Si plaka mas taparanga na Atua. Tapa wou. Mo jus wou. Reno tofne tu ne wosen. So nani wenofo Talua Ministry Training Centre. Ufnei, rina Atua tapa o rimit ni wosenen. Tereo kekalanga ni tapa, na bo wenofo office, wenofo wose niako, pina bo ni wose niako Sunday school, youth. Ni ni keke ngai kai ngai Fira, mo faratapu Fira. Terewa na tabo. So nani tuanga wosen niako maramana, wosen na faratabu ngi kai ngi Fira, mo fnengi Talua. So no bona wenova Talua, nga tau erua, asa lei section, kirim dola ne taramir na Atua. So nani, na bo finmengi muranga sene Yesu, usria muranga nako plakas masa maranga serlach, mo matoto meret muranga nako, fiki na pa na bo likina problems, likina ni tsava marong en muranga nako, trongan sa kamo, ko tabeto serlach Atua, ma Atua rongono loturanga nako, Atua ansa no, ansa no loturanga nako serlach, aria wik mara matau. So na bo ki fnengi wosen Atua, wosen a meri. O fnengi Atua, o plakas masa maranga, o likina mato meri ngan muranga nu, masa maranga etu ngai tu tramau. So o pefengi ako e tatai ngo lelei. Matarau kai ngi Fira. Korong na tereo kekela na tabo koe. Korong na tereo na tabo koe ri ne finmai. Tatai ngo lelei, un kere tsokoe, matarau Fira, turang i tobong, finmai sunanga Yesu. Yesu murina koe, toko ba toko tu stabun na toko mara polapa, sene wosis rapa. So nane fina meri, arutu to waraka kito man susia sekulet. So finmenge Yesu nani, mo telin na muranga etu nge tu tramau. Mi harem gud long Jisas, from Vanuatu blong mi, God i givim fri nomo, i laekem mi tumas. Vanuatu, Vanuatu, i fulap gud long gras, ol tri mo flaoa mo ol frut, i olsem paradas. Yes, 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 mi harem gud. Yes, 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 mi harem gud. Jisas Kraes i Masta long kantri blong yumi. Yes, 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 mi harem gud. Yes, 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 mi harem gud. Jisas Kraes i Masta tru long hat blong mi. Fogivnes blong God. God i no wet blong man i stap long sin blong hem gogo, blong hem i faenem rod bak long God hem wan nomo. No, God hem i step daon mo hem i fogivim man ya from sin blong hem. Mi wantem ridim ves long First Epistle of John, chapter 1, verse 8, 9 mo 10. If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive our sins and cleanse us from all unrighteousness. If we say we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us. Adam mo Iv, tufala i disobei God na tufala i fol long sin. Bat God i no wet, God i kam daon mo fogivim tufala from bigfala trabol we oli stap long hem. God i singaot tufala se, "Wehem yutufala i stap?" Adam se, "Mifala ya." God se, "Yufala i kam long mi." Hemia saen blong fogivnes blong hem. An God hem i talem se, "Bambae mi sanem wan man i kam long laen blong woman ya, blong bambae i sevem yutufala, blong kilim devel." Hem i saen blong lav blong hem o fogivnes blong hem long tufala. An God hem i talem se, "Nao yutufala i kam luk mi, from lif ya yufala i putum on i no naf. Hemia skin bambae mi putum long yutufala blong blokem nekednes blong yutufala." Hemia saen blong lav blong hem o fogivnes blong hem, bigfala fogivnes blong hem long man, taem we hem i mekem i nogud long God. Fogivnes blong God ya mi luk i klia long laef blong Ol Testamen. God hem i fogivim ol man Isrel plante taem. Taem we oli foldaon long sin, God i leftemap olgeta i kam antap, i fogivim sin blong olgeta. Oltaem nomo God i mekem olsem. God i soem se hem i God, hem i lavem ol man blong hem. An i no gat narafala rod moa blong bambae hem i mekem, i mas fogivim sin blong olgeta from we i laekem olgeta. Adam mo Iv tufala no haedem wan samting long fes blong God, oli kam. Adam i talem stret i se, "Woman ya nao yu givim long mi, hem nao i mekem rod ya mitufala i folem." Bat tufala i blem devel. Bat taem we tufala i talemaot trut long God, God i fogivim tufala wantaem. Fogivnes blong God hem i wan tru fogivnes. Hem i no wan giaman fogivnes, o hem i no wan hafhaf fogivnes. Hem i laekem tufala tumas, an hem i fogivim sin blong tufala. Hem i fogivim Adam mo Iv, i save fogivim eni sina taem we hem i kam long God. Hem i save fogivim yu tu long olgeta fasin we yu mekem i no stret long hem. Long kros Jisas i prea, "Father, forgive them, for they know not what they do." Bigfala fogivnes blong God long Adam mo Iv, long ol man Isrel, long laef long wildanes, long Sinae, long ples ya long kros, God hem i mekem i klia long fogivnes blong God long man long Jisas Kraes long kros long Kalvari. Ded blong Jisas Kraes long kros i soem se i laekem yumi, an hem i wantem fogivim olgeta rong, olgeta rabis fasin blong yumi. Yumi man mo woman, yumi lusum ol gud tingting, yumi ignorant. Yumi no save wanem we yumi stap mekem. Yumi mekem samting samtaem without sense. Be God hem i fogivim olgeta sin mo olgeta fasin olsem we yumi mekem i no stret. Pita i kam long Jisas, i se, "Jisas, mi save se sapos wan man i sin agens mi tri taem, bae mi fogivim hem. Be sapos wan taem, tu taem, no yet, be taem we tri taem, yes, bae mi fogivim hem. Yu ting olsem wanem?" Jisas i talem se, "No, i no tri taem, bat 7 taem i 7." Yu mas save se namba 7 hem i God's perfect number. Namba 7 hem i God namba. An hem i talem se 7 taem i 7, mining blong hem se fogivnes blong God i no gat en blong hem. I fogivim Adam mo Iv, i fogivim ol man Isrel long wildanes, long Sinae, i fogivim evri man, evri woman. An bambae i fogivim evri man, evri woman yet. Fogivnes blong God i no gat en blong hem. Jisas Kraes i soem finis long kros, long Kalvari. Olsem wanem long yumi long Vanuatu, yumi fogivim man? O, man Vanuatu bae i talem se, "O, from we yu sore long mi, bae mi tu mi sore long yu. Be sapos yu no sore long mi, bae mi no sore long yu tu." Be hemia i no tingting blong God. God hem i talem, taem we yumi sin yet, yumi stap mekem nogud yet, "Mi luk finis, mi pripea finis long sanem Jisas i kam blong fogivim olgeta rabis fasin blong yufala." Fasin blong God i no olsem man. Fasin blong God i miksap, fogivnes blong hem i miksap wetem lav blong hem. Be yumi samtaem talem se yumi fogivim wan man, be hat blong yumi i fulap long samting nogud long man ya. Yumi no tru, fogivnes blong yumi i no tru. Long bifo, ol man oli no lanem nating long Vanuatu, ol man oli no save fogivim narafala man. From sapos wan vilej i faet, narafala vilej i mas faet tu. Olgeta i mas faet from we wanem we oli mekem long olgeta oli mas pembak. I no gat, i no klia. Fogivnes blong man Vanuatu long taem bifo i no klia. Yumi no save gud. From samting ya mi luk finis, taem we ol misinari oli kam long Vanuatu, ol man oli no tingting tumas. Taem we oli luk hariken i kam, oli luk wan siknes i kam, oli talem ol man ya nao oli tekem, oli kilim olgeta, o oli ronem olgeta oli go. From we yu mekem samting ya, mi mas mekem samting ya. So yu luk, fogivnes blong man hemi wan we yu pembak samting. Be fogivnes blong God hemi wan we i strong, i had blong folem. Olsem wanem long lan problem long Vanuatu? Yumi stat tede long problem blong lan, we man oli rao from lan, man oli faet from lan, man oli kros long one another, man oli kilim one another, man oli rao, nao oli kam enemi long one another. Olsem wanem long fogivnes blong God? Long Sande yumi go long jos, yumi singsing, yumi prea, yumi ridim tok blong God. Be insaed long hat blong yumi, yumi hetem ol brata blong yumi. Baebol hemi talem se, sapos yu no save gat gud felosip wetem man, be yu se yu laekem mi, yu gat felosip long mi, yu giaman nomo. From yu save gat gud felosip long man fastaem, ale long mi, tufala samting ya i mas go wantaem. So yu luk, fogivnes blong man long Vanuatu hemi wan we i no isi, hemi wan we i had. Man Vanuatu i had tumas blong fogivim one another. But God i no faenem i had blong fogivim yumi. God hemi faenem isi, and hemi soem se i laekem yumi tumas, and hemi faenem isi blong fogivim yumi long Jisas long kros long Kalvari. Nao mi talem wan smol stori ya blong mekem strong stori we mi stap talem naoia. Wan pasta wetem waef blong hem tufala i stap long wan moning, sam bad man long vilej oli klaemap, oli stap brekemdaon haos blong hem, oli stap katemdaon taj. Nao man ya i talem long woman blong hem se, kwik, yu kukum sam ti, yu mekem sam kakae blong olgeta ya i kam dring ti. Nao woman blong hem i mekem sam kakae, singaot olgeta i kamdaon, se, plis, yufala i kamdaon kakae fastaem bifo yufala i finisim wok blong yufala. Nao oli kamdaon, oli sidaon raon, oli kakae, gogo finisim kakae. Pasta i talem se, oke, sapos yufala i finis, mi prea long yufala finis, yufala i go finisim wok blong yufala wanem we yufala i wantem mekem. Taem oli kakae finis, pasta i prea finis, olgeta i go blong, insted blong finisim brekem haos, oli go mekem gud haos ya bakegen. Yu luk, hemi wan bigfala lesen long fogivnes blong man to man. Pasta i fogivim olgeta long olgeta samting we olgeta i plan blong mekem nogud long hem. Mista Kelen long Urupef faenem sem samting taem ol man oli wantem kam kilim misis blong hem. John Geddie long Aneityum taem ol man oli kam blong kilim hem. Yu si, man, wanem man i mekem long man, be Jisas Kraes hemi soem wan tru fogivnes. Hemi fogivim man tru, from we i lavem man tru. Sapos yu fogivim wan man, yu no fogivim hem nating nomo, yu fogivim hem from we yu laekem man ya. God hemi promes blong fogivim yumi long 1 Jon 1:9, taem we yumi talem long hem olgeta rabis fasin long laef blong yumi. Taem we God hemi fogivim sin blong wan man, wan woman, hemi fogetem sin ya. Hemi no olsem man mo woman taem oli talem se i fogivim yu, be plante taem i kam, hemi stap talem ol trabol ya bakegen long fes blong yu. Be God, taem we hemi fogiv, hemi fogetem semtaem ol rabis fasin, and hemi samap long Jisas Kraes long kros long Kalvari, from i laekem yu mo mi tumas. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious, dear, that grace appeared the hour I first believed. Through many a day There's toils and snares I have already got. Disgrace has brought me safe thus far, and great